Sia 20 tarigor moddhe tumi je 21 tarik hoite 20 tarik monor heya monor hono ajer nei gurinei sine titi lejodok birbire birburo je haman tumi gurile, e haman olode ogyan, lega pora sikkiya ar lega pora no sikkiya, sorkari manuj besorkari manuj, guro guro matri gorbottun sampadi nigilinei je sokku age, se sokkuloi ei punyor pholan degana olode kotin bepar. Tahole ei punyor pholan tumi iyohaleyo tumi peba, hintu tare no paribe. Iyan jekke nahi ontordristi gyan ba mono bidire gyan jormebo, gyanor loge proga utpotti obo, sekke ei punyor pholani okkore okkore bekkani hoi para jai. Jemon boiyor moddhe je dukko lega agon, okkor agon, lega no sigile okkorun hubo hi hoi, hon sobdobo hi hoi no pare. Lega sigile hon sobdobo hi, hana man hi bekkan jemon hoi pare, thik punyor bole jara durlob manob jibon pherot peba, jadissor gyan je somoy soron obo, monot udibo, sekke tara lega janede dokken, hon bojorot, hon jonomot, hon adamot, hon goja gutti oinei, hon boyojot punyo ham gurinei, te debo manob Brahmo logottun bai sreshto, uttom suk, santi, nirapotta pei, sekke te upolobdhi guri paribo. Te kajei tomai dummo hoi duo hoda, benne hiju hoi duo, ar belle hoi duo. Jemon ikkine army etton tumi hoda sunile, army etton sune ek dak bile manuj jadon. Tomare hom eman ar porbola, theng nei, theng prani, ar manuj. Manjor hoda ikke abar ortho, maj samuk bade, silon samuk sat bade. Jara taba taba bere paron. Maje jok pele purukkare gojere somondoi, gadot somondoi. Oring songorai jok pele tileng titik gori lej bo gurinei tara mon muro pari dona hulle rukkong di tara sottun adire jandoi. Hudu gui jok pele tara sab gado bidire somondoi. Ei poranan baji debatte. Todrup jara porokal biccheji, kormobol biccheji, jormo loye ei bobo songsarot amattun mora puribo. Mole muribonge, hiloi muribong? Hingse sitto, lubo sittore, lubo monore, monanottun ole doinei, medra ojong urinei, ami luk sonyo urinei thebong. Hingse sittore, ami na rokto pua, na rokto sittisore, jebabe doye meye, degei no pare, sanyan amonore je hingse gore, mare felebar sa, sibere mui settoman doye guri jano, settoman hojpe jano. Ei sainyore mono bidirottun siyan bad dinei di, ar muho o porogal age, je kormo gore se hamor bodole noi di ham golle duk pebong, oi di ham golle sonjog pebong. Ei iyani lubdaj muhore mono bidirottun olei ne olei, te sekke tara haonat sorai loba, saiyan gondo hul, omuk etton, somuk etton hole, tara dhormo asroy loba. Karon tumi gui noi, gado bidire somi degoi, maj noi, pani jam di degoi, suor noi, oring songora noi, tileng tik tik gori tara bidire somi degoi. Kaje dhormor onusthanor moddhe je hono jonetto eine jodi kormobol jodi poripokko oi, mui tomare rokka gori no parim, tomare hoi duong. Jemon Sommok Sombuddho, Sakko jatto ai haba hade biru robottun te rokka guri no pare. Iya kormo poripokko oye tara. Tahole tomar jodi kormo poripokko oinei, ei punyo onusthanot jodi bekkun jodi tumi ami morinei jodi sidolliya korbo loi ludu budu oi mere batte loi, hanyo ludu budu ori jodi tumi ami bekkun muri jeyoi, agajor ubodrob, madi banginei, ba manobor ubodrobe, tahole tomar ekkoyo mone guribe, chittore sthiti rage palle, durlob manob jibon tomar lab gorana, abar oro tomar sarthokota oi jiyegoi, gom ham gotte jibon muri jebakkoi. Ei jen jara bichchej guribe, punyo ham agodi agodi gotte, hani ubodrob ole tara sottun no dan. Hintu aro jara nahi otiritto ei suot thebar sombhob noi, siyanyo ekdagi manuj the paron. Tarattun je sore thana usit, ei hodar hoda. Te siyen je sore thana usit, ei sore theinei te, karon mui judi iyot thang, mottun bujo poribo de. Elaka manujjun bekkun side dibi ba, tahole mottuyo sore jana usit, hodar hoda. Mui iyot thele, manjor ontorai gondogol no obo, santi peba, toile mor thana usit, bujile do hodagan, e senotte bagage manuj. Te jot oma hoda, goribiya, sorol guri gocchadon, mora hijek katton, so hattonye gele, tenga budi loi gele, sot ham no obo, sot ja puribo dokko daktor. Dokko daktor gele, se oma hodagan te hakkon jure di paribo. Tenga boje alo guru loi gele odo noi. Jagar malik, member, chairman o daitto loi gele odo noi. Bujile hodagan. So daktor ja puribo, daktor gele, te samal di paribo goi. E sainyan bagage hone hokke ham goribo. Te senotte olode tumi ei so, ecche je dokkani nahi gondogol, iyeni olode honna gore, mare gore, mui do se tang dega jonga. Bekkun anya jagat judi dhormo sobhat judi je hunor karone kormo poripokko oine judi dala judi dibe tinno sobha judi more, ei dejor moddhe suk santi an firi ebo tumi mone goccho? Karon sigun olode ijebo bidire muribekke, ijebo bara mole hono lab nei, ijebo bara mole hono lab nei. Jemon tumi goda ijebo gaj, tomar bektigoto lageye gaj beji helagoi, sorkaro idu hono document nei. Sakkon gajtun jeun sorkaro idu, te permit dine gore se sorkaro idu proman age, iyan te pholona gaj beji heye, pholonattun jaga age. E se permit sara jeun beji hor, hono document nei. Iye toddur Changma jat, Buddho jat, te Changma Changmai mari nei, Bangale mari nei, osuge mori nei, gajo jaba he, sabo budo nei, jidukko mani molak egun document sara, orthat proman sara. E punyo gunne jegun moribe, egun kintu puro proman tebo, bujile hodagan. Iye olode registration gora oye, tar porihani nei. E senollai, te tumi do onek do hingse hingse reja reji tai, Bangal, ei Tibiriya, Mog, ar ek hodai pirithibir moddhe joto puruar manob agon, bek manobkunore abono nijor heiyano dokken doye guri jane, tare hoide dhormo, tare hoide Buddho dhormo. Mui janotte BNP ho, Awami League ho, Jatiyo Party ho, mui bekkun je doye guri jano. Mo doye tara han no an siyen tara bujon. Jemon son dujko, han dujko, gon dujko, abile gonotantrik. Si hindu gonotantrik no, gonotantrik otto tara no bujon, tarare hoyong ene mui. Sunyon ne no sunon hobor no pem. Dole lak pele un tar gonotantrik noi sibi. Sibi ole mogotantrik. Sibi otto mogotantrik. Tarare ene hoba diyon sunyon ne no sunon hijeni mui hole ajon de aro. E hora gonotantrik, gonotontro otto hi ta bujo buji nei. Tara ibe olode tenga tontro. Tenga tulon, ei jekke hoyong mogotantrik hongor tomare, ekka roji huda guri hoyong ekjonore. Uji oi hoyong hongor. Manje hodak bejar pelung parapang, tui oine hoide bejar no pang hor. A obo ai hongor, ta bejar pele hudu jebe hongor more. Aiyo hongotte oine na hodagan, ene do oi hor bande babi sele. Amattun jado nei hor, mayo nei, babo nei. Sodor hutto bore pele ani yo tenga pele, gulo hodo. Haje oi hor ami mogotantrik oi, ekjone jigir gocche moi. Otan mui tare roji huda guri hoyonge. Tahole sainya noi mogotantrik noi, gomtantrik o tumi. Gomtantrik oinei oi, orthat dhormoan tumi acharon goro. Sugoj suri thak, nappen suri thak, pette suri thak, homla suri thak. Juotte re sar, jatto buli no jei, nijore buli no jei, ma bap buli no jei, gedi gutti buli no jei, tui je jormo oyoj, buro obe, muri jebegoi, siyen tui buli no jei, siyen monot rageinei tui dhormo asroy lo. E ta sainyo do hoyekkan guri hoda hoyong mui. E lak pele je hom mui tarare roji hoda guri no hong mui. A bejar pele yo hi pebak more bejar pele. A uju guri hodo gele. E se matte olode mui hintu tarare bejar pei no janong, bujile hodagan. Je ekkoi olode poran bola. Tokke sigunore doye gorana. Maj kangara samukkun bojjonto doye gorong. Tahole e se matte olode ikkoyo mui por, ekkuyo mui apon koi no parong ora. Je nahi sotto pode manob dhormo jani suni bujinei, je manob dhormo grohon gurinei jibone morone te jiyen chesta guribo, tare ole toile doye te pei jebogoi. Ei ma babor ashirbad, ma babor doye, manyo gonyo doye, bhikkhu songhor doye, te je hiju punyor phole manob kule jormo loye, sei jormor punyor phole nana jagat punyo guribo, se punyor phole te olode puroskar pebo. Ei yo tumi sotorko thago, ei borabor monot rageyo, ekjonore ekjone mare peleinei, ekjonore ekjone marinei, ekjon asroy loinei arekjonore marinei, ekjon asroy loinei arekjonore obohoron gurinei guri dej jadot mongol noi. Yokal porokal suk noi, santi noi. Ei dosor elaka manuj, jemon tumi so, ecchi, hodon, army etton, army etton. Army etton tumi lokke guri theba do. Te ele itunga. Hiya, a tha tumi manuj, tumi eccho tara noi ba. Hodar hoda ekkan uboma. Ele itunga. Hiban, saduk kina. Tahole ei, siyot olode tomare ekkan guri hoi duong, je huno manuj tumi gulo hodok tenga pebatte, dusto manuchoi, bondutto juri nejuri, je huno jejo asroy loinei loi, judi jej thai, hodar hoda, age nei nei do hono proman no pangor, mui hono no tugangor, judi jej thai, jejo asroy loinei hono manuj, Bangal, Changma, je huno jat hotto no pan para, sotorkota theba. Aro ekkena hotto pele, ei Sudorshan ba Pandujor asroy loinei hono manuj bipodot no poron para. Ar ei BDF, he Munichoro bajai honne Gontuj koi. Gontujo bajai, ei Gontujo asroy loinei loi hono manuj te dusi nirdusi manuj toma hoda loi jahate hono jon bipodot no poron, iyan sotorkota theba. Tahole tomar kothin sibor dan gorana olode sartokota oi jabogoi. Karon Gontujo asroy loinei loi niriho manuj ekko bipodot pelo, ham guri ekko manuj bipodot pelo, haror lab no obo siyan. Te jejo asroy loinei loi je huno manuj bipodot pelo, tomar hono sartokota no obo. Oi ne no hodagan? Ei Bangladeshor unnoti no obo siyan. Ekkan upoma. Te ei je Pandujor asroy loinei loi, je huno manjore bipodot pelo, tenga boje harilo, hono sartokota odo noi, sudo sudo dugi hami ebattun suge no hebar buddhi, ekkale na ekkale jekke jer bijire baro ta lamba ayugon te borgon nei goribo. Uju gori odo, se karottun mara oda hotto noi, kormobol poripokko oine te sej oi jabogoi. Senollai jadok set puille pa jai, ei ekkale ama toma amar debo manobor geni byoktir jara, tara manon ei Sommok Sombuddho, ama Gautam Buddho, Gautam Bodhisotto. Muro soje jadogo hoda no hong. Ekkale ei Bodhisotto ecche goi di olode parami punno gotte, ecche krito jormo sagol, motto pada sagol ecche goi. Pada sagol ene gribu oi, tare noyo habe, noyo beje. Motto sela oi. Ene ene ei kintu debo debi pujibatte biret ikko hala pada sagol dorkar oye. Modok madangottun. Ene ene giribottun saide biret ikko pada sagol, ibe do dali jobo de na. Dali jobo poroman pe e sagolore be je babonye ortat hojaiye habi dibo de ibe nejiye hini. Jekke nejar Bodhisotto te abar bujiye. Bodhisotto te manobor gyan te ei amadi batte pare. Manobo hoda te hole manuchune bujuon, manuchune hole te buji. E bujo buji oi. Senor moddhe Bodhisotto jekke bana iye saide, "O ma, more ikke hai pele bogo." Lamba guri dege horgogan, thagolan. Iye, biya dogore dekke sogo pani, obosta harap. Onek eler her age, se herani heno bemar, attiyo sojon bohut agon mor, ses keno bemar. Ur haner. Hande hande ede do nejeye, pani tun noi. Jekke pibekko di ode mode habi bette toyer gocche, se iye buai, dali diye, bojde iye. Bodhisotto dogorana bad di sogo pani decche bade kedek kedek aicche, ode yo buje hintu se hodagan. Te kedek kedek guri jekke aicche, ode thabolanno haiber jugoile te no habe ar. Mah, a sagol tu muille ta aji hanyoi. Ta aji hanili hije kari ari jibon dan magi magi. Mui je tore jibon dan no dun, tore haibe langolli. Te ikke tui haiber mudde tui ikke ajo. Tor hi anondo olo? Ede hotte Probhu. Mui hoide ekkale hoide Bodhisotto parami punno no gotte hoide, iya bornoma ode sei age sumetta bojor age mui sagol elung. Iye manuj elung. Manuj ta ode bor pada sagol hoide mui dali dongoi. Ei dali dongoi se karone mottun hoide sagol ebar hoide mor sitto utpotti oye, mui hotte parami punno gotte. Punno oye, thoa dor dora bojjo, thagolan dei no mo dor dore yo. Ta aji je kari ari hanyong mui. O, se notte hanyocchi, oi. Ta ikke itte ajo. O, ei je mor soron oye jadichor gene. Mui sagol elung, mui sagol happo, mor gottona haba hele te mo kormo bo se jabo de. Ei je notte huji oine ajongotte ho. Siyen oye ge kere ekko de thagolan bele de, hoballo hucchi. Te sagol oine se toma soron gore, a muiyo do se dojat purim hada oine muiyo do haba hembo. Te no habe, no habine Bodhisotto aro bida mu olo, sei kormo bu. Ajol hodagan holu, mo kormo bu yo rolo aro. Iri dilu, aro olo ai Bodhisotto sudo mu, je herana, je herana aro. Ode, ode. Haba he no elo, kormo bo sei no olo. Jekke sei no olo, ene ene thakke thakke hi olo? E Bodhisotto hade, gaj hade, sore, haro jibon do baja puribo. Hade hade sadarat thengan bujut gurinei bijidi je dam guri ajar he silot ikko bari he, sirebo ek kutti di gojje gelo, sire heyegan ek kutti di utta oi jiyegoi, kormo bujut poripokko oye ta. O ta to haba no pore. Ui babunyettun o kormo no olo, Bodhisotto kormo bo te di utta oine sine gelo goi. Ei sonotte olode tumi sotorkota thago, jemon, ya kene nedot di dedon, hakke indi di dedon. Seni no gojjo, seni nedot dile, 5 tenga ek bodol mod pele seni tomar joyjukto no oba, hintu hobal puribo. Mono ragiyo hintu joga jidi mane obhisap no der, toma kormoi tomar hobal puribo. Ei, hubot gotto naranga, hubot sip gile, ei, pigire majiye hino dangore song gurinei hubot puji jo, tar no thebo thik thigine, iyen ekkena sotorkota thago. Te gomor hoda ho, holona iyot age, dobona iyot age, ei somosto bara bacche hodagani hona bondo goro. Bondo no golle hintu modun noi, mui more idu ei elakat no heba. Bujile do hodagan, bondo guri pelo seni. Holona iyot age, dobona iyot age, tumi no hoyo. Haron ei biyadore bonnuk bulare oring songora degei di nuare maron doi. Oineno hodagan, samuk tuliyare samuk degei di nuare maron doi. Gaj biyarire gaj bagan degei di nuare habor noi di. Hattonyere gaj degei di nuare habor, jemon moreyo gaj degei di nuare do. Polona jagat ikko gaj ucchu agede ole, mottun gaj lagede, hijecche haba baji dong oidi. Oi do, moreyo gaj degei di nuare do. More gaj degei dile gaje ayu no ba. Habine habi hamol ham oide. Ei je notte olode, ikke manuj emon oja do iyon, poralare degei dile bum guri mari pelan doi. Umugore degei dile bum guri mari pelan doi. Tharor lam noi, je mare taro hoti, je degede taro hoti, je more taro hoti. Uboi pokke hoti oi. Ei iyen mui tomai do, e adalot gurinei hujuli gorongor, iyen ja otite hoyo, eccheyo hoyo, ecche hoide bocchode di. Suk santi nirapod, mok por meye doye, attiyo sojonor doye meye, nadin pudinor ei doye meye, dhormor ador jotton judi hebar sode oi, seni bondo goro. E toma aju, ama aju, toma bap, ama bap, purbo purushune seni ekjonore ekjone phone, ekjonore ekjone dagi oine biyodot no pelle guri tara suge songsar guri jiyon do. Ta tomattun amattun ikke hitte gora puribo seni, eh? Ekjone biyodot boiche tare degei diyo, holonare ekka uddar goro go. Hintu maribo de, pidibo de, manjore degei no do. Sotorkota thako. Hintu se kormo tomattun buk gora puribo. Iyohale judi tomar boyoje no hulo oi, se kormo phol buk gotte, bobissot jibonot morine mori buk gora puribo tomattun. Hamakkai buk gora puribo, eiyen tumi. Jemon mo, tomare agedi hoi dong kormo hoda. Hoi hajar jormo agedi, suor bebsa gocchong, tugi tagi. Hajar jormo age soron noi. Sombhoboto 30,000 jormo obo, dole toga puribo, 30,000 jormo age obo. Ei okto okto tengan son more gelle, ei gelle majjot ek dak pojjonto obos oi jeyongoi de, sogonda pojjonto bang dakko lari no parong. Ei je kormo bo eje ekka ekka dumo oide more, ei je gori so ebor. Te sen more honna tengani sibide goi di, honna hokke ye goi di. Jemon iye jo tengan aro. Ei hottoman ekkan hulli, benne tel gulo baje donge. Ei gelle bochchur ettu jor, mada jala bulu. Mui sohoje batti no jala. Te oi pani pilang loi de pettottu, ejongor loi sottun battibo no jala. Te mu hattanot ejongotte thange bichonanot, ainyori age, siyan olode ittur ojol. Te bang tengan tullong ar dennigan tulongotte bili. Hong mu gocchonge 2 inji ye gaj tengan doi. Ekkore rokko bada jeye. Te se more honna mu goillu. Eh? Hattan mui mu gocchonge. Mui mu gurenne mui lengongotte. Tahole siyeni, iyen gome. Kormo totto loi judi togele, iyen ki? Mui iyen je huno jonore mui thengse hokke yo. Ei je kormo bo mor bukto bugi gobore. Bujile iye goda ranga oi jeyegoi. Tel guli don. Huli jeyegoi ekkobare. Ekkobare hala dag mori, hala dag mojje onne. Gom dakkan mori hala dag utte de. Manye onne hala dag mojje no more. Gom dakkan jeinei je hala dakkan ejede. Oinene hodagan manye onne hala, ekkore hala dag mojje onne oi. Hala dakkan ejjede. Gom dakkan mojjede. Gom rongan. Ei je anyo oi di. More gore adol rongan morine hala dag udi jiyegoi, ebar ranga dag oye tel guli dinedi. Ei, ebar padol obo. Ei senotte olode kormo, senollai moitri bhabona do age. Ei, dukko mukto hok loddo sompotti sombogi, kormo yapon sobe kormo phol bogi. Ei, kormo phol bogi, buk gora puribo ikkine jara nahi dukkamot, bebsa banijjot, ei, sagori gotte, lega pora gotte, jara nahi ontore sristi gotton, poran hede donnoi, jorme jorme kolbol hom pokke tara manobo gonaloi, manobo gonaloi hom pokke 5 lokko bojor, 5 lokko bojor tarattun ei matri manob ei no paribekkoi tara. Hom pokke 5 lokko bojor ei no paribekkoi manuj pojjonto sanyen, jara seni gotton, onachar, ottachar, gorine gori, bile podar hoda, je huno Changma, je huno jat, oinei oi, ei, birei, hugur, ei, sugor, hangara, tararo oborad oi. Hi oborad oi? Hangarabo maj mari hai. Hangarabo heccho mari hai, taro oborad oi. Matro olode jibanu mari nuhanne mui. Pelungi yo hale ala je di tin bot jinis piyonge mui. Hono prani mari nuhanne. Silone prani mari nuhai. Samuge mari nw, sedam nei de tara, adiyo nw janon huttun hebak tara. Silo ne hanne dulle sor, e samuge, hei silo hei hanne tara. E jeni tara perani mari nw han. E tara, aro mari nw hanne ole to, o lokki lo, huguro degir, huguro degir honne, seuni, e daga. E dega hone hone, "O lokki lo, huguro degir, huguro degir," honne si. E gajot pori ne uri. E degai hono perani nw han tara. Hono manjore hoti nw goron. Onnanyo perani ye han, jemon ho, dung ho, ui bukkan. Oye hoi, sojjo, dan, gocche hedon. E degai harore hedan noi. Onyo pek je gaccho duri tara jodo nw goron, e daga. E daga olode sibil perani hoide e daga. E daga gun tumi amol guri siyo, mui giri jibono gobesona gottum. Sibil perani ekmatro dekkong mui, botro perani e daga. Roguno hodo modur sunode, hansu modur ekkobare, ei e daga gun. Sen olibe olibe demme nw dem hoi nw parongor. Olibe olibe ejon nw jang hi hormo golle, e daga ese go. Ejon nw jang, sele demme nw dem mone hobo. Sen otte olode tomare hoi duong. Te ei manuj oine tumi jiyen holung, mile morot, haron janiyan aji baji hoda tumi nw hoiyo. Ar judi dukkan togo, bipottan togo, dhormo sara, jono somaj sara judi tumi thebaro de oi, huju pokki dokken hok, bara bacche hoda. Bara bacche hoda hoba, somajo bara hoba, poran areba. Bujile hodagan, te ikkine san online, hoto uccho, hoto mora hijek kari ari, dinno duk goror. Bekkunottun tenga buje nei degongor, baj olode sotta, te gaj nw miliyer. Thik bhabe jar nei, jum guri hei nw por, jum guri nei hei nw por. Hola lageyo, hola baganani oi jegoi buruan. Ta ecche je, hono hissu nei, miyo okto nei, olodu okto nw, hub tengar adar atte ikkini. Ei tengar adar atter moddhe je tumi, bekkune hali ade tumi nw ejo, sudu atti. Samortho onujai tumi dan dilegi hobalot baji baji. Ei dan dena, sartokota o poribo. Ei se bade aro, rettuo, mileune hom duk nw golle, morottune hom duk nw golle. Mileuno dukkani olode boide boide, ben bunyo. Morottuno dukkani olode oja ek sutte berana. Ta jar laine tar dukkan hom noi. Ei duk goccho, ei dugor bodole tomattun gyanan ferot eja poribo. Ei dugor bodole tomattun dojjo dora poribo, sojjo gora poribo. Mor olode ektal, mor bektigoto itte, mono sugi agong, mono dukko ek sojjo mottun mono dukko nei, mor bektigoto. Hintu beboharik bhabe tomare nineni, ei je Sudarson, ar Beledagire nineni, ar nana purowar jat nineni, bilia ei Sondu babu dagi manuchun teinei te, bekkunor hodar hoda, bekkune mono dugot agon mui. Jemon Bangalunde, Bangaluno suge nw agon, tarayo duk padon, tarayo haba habi mara mari, bekkune mui bojoman mono dugot agon. Bujile hodagan? He bek pranigunde mui jodatte mono dugot agong. Hintu mor bektigoto itte mui mono dugot nw agong, mono sugot agong. Te mo mono sukkoi mui do ar gai gai. Te ei manuchunor suge suge, duge duge judi nw ong mui jogodot, mok lobar aja nei, bebsa guribar aja nei. Are bobo songsarot nuguri emboi. Se udiccho yo age nei nei mui hoi parong. Te mor hitte thana dorkar solle, poran bolar suge duge judi mui nw lagile, ham sobai hamot nw lagile, te mor thana hi? Bhat dile nw ruji, era dile nw ruji, dud dile nw ruji, tahole bobo songsarot mor thana otto hi? Ekmatro olode agonge jono somajo hamani. Ei judi goribar tumi judi sujog duo, ei jono somajo hamani, jono seba ei jonmobot bajimba hoibe di, iyot hissu jono seba guri jebatte ekmatro olode ar punobar ejongoi na nw ejongoi songsarot se mui hoi parong. Kaje bangi hobar noi. Ei iyot te homole dibe jok hadong, homole nagoni jekken bondo, iyot honokkena jono seba guri nei. Orthat Ponchojil palo, ei hiyong bano, dan poddoti doge dan duo, hondokke guri dan dibe, lubore tyag goro, hingsare tyag goro, oggenore tyag goro, moitri bhabona, mon chittor moitri, porospor tumi doye meye utpotti goro, jaranire tumi utpadon goro, dukke manjore sahajjo sohojogita goro, somosto utsaho gani dinei. Mo hodaloi judi se doge onne oi, toile siyen jono seba, manjo suge theba, santi loi theba. Bui bangi duo, gari loi yen guri duo. Ei line-e jono seba, tenga puje loi tomare seba guribar ei dinnot mor jingani nei, siyen mor nei. Jekke elung, orthat rajo shokti, jekke grihi obosta elo, sekke tenga puje loi sombhoboto jono seba gocchong. Ikke ino tenga puje loi jono seba guri nw parim, sibe binoye nw de. Ikke olode mon doi, jittur parong utsaho dinei di tomare jono seba. Ar siyen judi mui hamot nw lagong, ecche hole ecche, hille hole hille, mor te odi gorana hono osubide nei mor. Bujile hodagan? Hono osubide nei. Mor attohotta hotta noi, nw ecche nw, nw bile mor, edok dine mui bile jemboi. Ekkan jagat mui bodro guri boji jemboi, hamse. Hono deri no lagibo mottun. Hissu gora potto noi. Ei, more tai hoye, budo guli, deno guli no lagibo. Ene gelegoi, hamot no lagibo, ene jei parongoi. Bujile do hodagan? E hiju hiju ham gori dibatte, tomare hono santir pottan hono degei di parong ne. Santir pottan do degei duo. Aro hono santir potedi tomare hono adi parong ne. Adi ne adi hono ekka santi jaga nokko nokko na lunge parong ne. Ei ekkena chesta gorongotte. Ei baile jikke do lega age. Tumi do bujjo baile jikke. Ego bare bile no parile dego sotobar. Puno punobar chesta guribatte hoye. Ei senotte tumi dojjo doro, sojjo goro, ecche do jingiri tumi gorile kothin cibor dan, jemon ei ekka ekka gune jor di dilo, iyeni Buddho bhajai hi hoi? Iyeni hoide hulo jor hoi. Te halayo nei, rodo nei, megulo megulo sibora no anodon, ekka huji guri jor dilo, iyeni hoide hulo jor hoi. Orthat debogone onumodon, uju guri hoi dilunge, bujile hodagan? Debogone onumodon gurinei omuk elakat mile morot, lamba sroddha, baluttur purbo purujo bajai dirgo lamba, ekkore hul neye lamba sroddha loi punyo hamadon. Heyedi monedi, monedi hub ekkan lokki nibir oinei tara punyo hamadon, ejen hulo jor tara sidi donne, bujile hodagan? Ei seni, ei iyeni olode debogonor onumodon. Me onusthan goranar loge loge, sanya ham goranar loge loge, beret beret deba bara, beberai de ejor, ar nana puruar gondogul, tahole seni olode hi oi? Debogone seni onumodon no goron. To je hono ekkan dus thai, bujile hodagan? Je hono ekjono dus thai. Noito bhikkhu songho pokkottun dus thai, ar noito bhikkhu songho pokkottun dus no thele dayok dayikar pokkottun duj thai. Bujile? Bana dayogo dujiyo noi, bhikkhu songhono dujiyo oi. Siyen je thai sababik. Buddho somoy mottun yo elo. Aro ranga habor loi bilinei bekkuno muageni noi. Tumiyo hoi paro do. Ei senotte uboi pokke olode, senotte tomar darai olo purapuri hoi no pare siyen. Bujile hodagan? Uboi pokke sanya durghotona gode. Te bana patto hine pen no gore do. Nana puruar jinis kha pore. Te hine sotte ei hodokkani jinikke, seni heinei te olode petto bore. To turu tai kine tumi geniyo, tumi pondido, te mottun mone no hoi. Tenga bujera darai te tomar iyani iyen bagi age, ubon bagi age. Tenga un je tumi dile nejang gi ai, ar no dile do no nejang, hodar hoda. Te ting mangso lagore je ham gora pore, one, te mui ekkena loba docche dagong, hitti agong, Buddho dhormo asoron guribatte, manjore ubodej dibatte sini loba docche noi. E attik bhabe, orthat tomare ubohar guribatte jene je podor utsaho dongon manjore, sini ekkena durbol agong mui. E se karone judi line tine hade palle aro 1 bojor agong, nahi der bojor agong, nahi doge doge ole 3 majo bidire oyo, siyen onidisto kal oi jiyegoi. E poristitir karone manuchchune ekjono balet ekjone din, e senotte ekkena ami duli duli agidi. An ole sabananot 3,36,55,250 tenga boraddo bol gora oye, ijeb guri soebo. Tara lekkone, ami no legi. 2 koti 36 lakh parapang. 3 koti 36 lakh. Ar ei 50 hajar, 55 hajar sombhoboto. 55,250 tenga boraddo bol legi thiyonne. E ode ode pujut guri biji di jai. Ode ode pujut guri biji di jai. Siyen do ami ana hangudi miudi no guri. Tara se toman gocchon. Ijeb guri soebo. Aro tara saiyan onek age. Se sidukko noi, hodo noi. Hajar koti tenga. Je bagan goror utsaho, ami hajar koti tenga dine gorib manuj ami seba guribonge, tara hodonne. Hajar koti tenga dine di. Ei je tengabo ijeb guri ana poribo. Se ebe ani nei. Sona rubo hinibong, sadurali guribong, se ham noi. Bagan guribatte ebo bagan gora poribo de, je noi. Te 3-4 bojoro moddhe ala jala segara pire poribo de, bujile do hodagan? Ene dade bangi hebatte noi se tengabo. Ei, sibe olode utpadon guribatte ebo de tengabo. E se karone olode ei ode ode biji di jai. E senotte olode tenga lendenot bej pojjong guri. E sibe lo oror, oror, oror guri guri. E singiri pojjong guri onyo ekkan otte noi. Siyen hintu bhikkhu sromone hoi paribak. Tarare serana tenga no habangor se tengatto. Bek olode eriyebo doragade. Mansunore utsaho dede. Te senotte iya hiyar guribo, hosto goro, dojjo doro, sojjo goro, jalla ene te je no pebong ne. Ei je hala morotto amol oite ini hoto bagan bagiye guri ejo se hiyonge hiyonge bagan gore, se phollo ejo no pei. Oine no hodagan? Lokko lokko koti koti tenga je bey gora jar. Kayik porishrom, onek manuj buro oine bediye dorine hiyongo ham gotte muri gelakkoi. Hintu beboharik bhabe, aktik bhabe se phollo ejo pa no jai. Tobe ajabadi, e doge judi thei para jai, 20 ingreji kinno bebera di horine je obo, to phollo je pa obo. Ekkine je agoror atte atte bar gorongor, ikke bortomane Tesoitto gram ne hodok, Tesoitto tola ne hodok joma oye ador peradonne. Iyot bala iyon machine-un lame nejeyong, ege thugilongor, okto no onde gacchun. Se o factory dinede hobor peyong, okto no onde. Bala nejeyong, habidong thugilongor. Egun jodesto thugilongor. Sulot dede okto no onde, bujile hodagan? Phollo pa jebo. Aro di tin bojore te punno obak goi de gacchun. Sekke hintu beder seder buji obo. Te ikkine jaok. Ei mile morot tumi bekkun hujiye thago, jemon ecche jebhabe guri hijek kari ari anor, iyen tumi soron guribe ar. Iyeni olode ei debolugot pojjonto, sorgo brommo lugot pojjonto ei punyo ani, hobor ani lungegoi. Jemon ikkine nedo jug, nedo jug pohon dokken, ikke somogro dejot, bidejot o jebogoi ikke hodin jiboran. Nede nede bidejot o jebogoi. Kintu sanyen internet no lage, online no lage, punyo golle sen ei internet-toi, ei siyen hono sorgot no jebo, bormoluk no jebo, se hoboran, bujile hodagan. Se nede siddurot do no ai, joro biggene siddut. Ei punyo sompotti sidu hobor pojjonto, sidu pojjonto no lungegoi. Sen te hobor peba, jekke tomar jadissor giye noi. Ini hono sigon guror ei ham noi, ini lalabaji ham noi. Ini khub gobir. Ei jabot jedokkani nahi tumi ham goror, indi ham goror, undi ham goror, ecche je huno manuj iyot judi hotat guri je huno jon muri ja jaiyo, tar tahole hamakkai te uguredi udi pebo goi. Te ta idu hono jaga no tebo ar ta. Hudu o ta sotgoti lab gora puribo. Ei senotte olode moro, mui iyen hamona no gorongor. Bajo iyen hamona no gorongor. Tomar ogginan muruk, tomar mittigan muruk ondorottun. Mui iyen hamona gorongotte. Bujili? Te nage, nage nijej bondo ok, sen no hongor. Ogginan nijej sen bondo ok. Ar luk kinche oggiyan, mono bidire dongto oi jokkoi. Dongto oi gele goi, tui jeda dele yo santi oi thebe, muri gele yo tui santi pebe. Ei, te ekkale je muri jebong goi do. Muri jebar age, anyore tumi punyo hamo, te ikkine jaok, te edu yo je bhikkhu sramon agon, te ikkine nana prokar je ham age, te ikkine ham olode mul uddesho olo, tumi agedi hoi duo, ikkine hiyonge hiyonge, jara jara sombhob oi, hakkon hukkuon, tumi ei je moitri bhabona guri paronne seyo, ta moitri bhabona ba somod bhabona bhikkhune do sigei dibe ai. Te sen judi hakkon hukkun guri parode oi, hodin chibor dan gotte je maj di majo agedi je hosto goro, tenga puje songro gorana, ham gorana, sai gunne judi tumi proti bojor judi ek polla, ek maj judi bidorshon bhabona guribar chesta gotta, mui 1 ghonta, mui adha ghonta, balu duru uguredi udile do. Siyen joga no so, jiyen goile tenga lage. Ret din gum no pai, dap na habiri oi. Sulumun kamo bajotte nak di no pare, sanne se hamani paro. Lokki guri boi thanan no pare, lokki sanne ola hijeni tumi. Moitto manuccho gom hamani diyo de alsi, banye hamani diyo de ekkore thono oi jiyegoi tumi. Tomare, tomare ni ni laje, jemon songora guri no dego. Name sele songora oi de manuj. A edokkoni deri oi oi songora aju. Ekjone hotte. Hodin jibor ananne. Thik ekta jammong mui. Mui somoi mui miss no goyong. Somoi miss no goyong. Thik ekta jammong. Manuj gom oinne ei no goyong. Pode pode oi ni oi hotta jini ei jong. Hotte manuj gom oinne ei no goyong. Thik ekta. Tahole hodin jibor an tare oyon ekta jane. Te thik ekta lamme jotto. Jiyen thik thik no gore. Hintu thik bhabona gorong hotte jiyen no gore. Tare hoide songora. Thik tui de attai bhabona gor, ekkolai bhabona gocchong de no hoi. Thik tui se ta udine udin hakkon. Tui biyam gor, biyam gurinei uri tui anapan sriti bhabona gor. Siyen hintu gocchong no hoi. Oi bol pore de siyen gocche. Hi tenga puje lage de siyen. Hindi bile eno, undi bile jare de icche de otte. Tar hi mono duk? Pode diye eno jare di. Hajar hajar manuj o yuon. Te pode diye nebo de ole songora. He? Te jare diye bode do. Ei, se nocche olode te pode diye bode. Hene ebo. Oine no. France, German, America, Japan-ot. Songora pode pode bere paron, sidu no han songora era, noyo maron. Hintu idu do ijo bal ure donde. Haja mori badi no dangoron hande. Edu je sotorko guri thana usit songora. Oine no? He? Idu no paribo. Tai se je France-ot tu gulo mela bere paribo. Gari pode pode thei paribe. Hono osubide nei sidu. Tui judi manjo mon bere par, bere par mone ole songora tui France-ot jebe de, idu no de. Idu manjo mon thebe hana obe. Uju ije mon. Tai kine jao. Hoda do hiju hoi dilung, te ikkine ecche je, ei je morot lok, mile lok, te tumi je punyo ani hamela, hamene ami tumi khub geni, gyan, jemon tumi buddhi dogo, hengeri ami ecche bojor bo hebong, hengeri po jigun lega pora porebong, hengeri ecche goran dole tulibuong, jekke tumi babo, dinot babo, redot babo, thik se siyen jingiri babo, sannye gurinei iyohalotte babo, porogalotte tumi ekkena, ekkena bappuo. Te je huno duk goro ecche je hattonot jo gaj kabana, iyeni sigon duk noi. Te ei somosto hamani gotte, je jodo do jat, retto ele je gum ja jai. Je toma duk pedo jat ekka monot rageyo, gadi gudu oi, ba gulo dokke hai, lellejje pettore, ekka ting tinge guri uru oi. Sot ekkena geni guni soron ekka loyo, Buddho Dhormo Songho hoine, ekkena Buddho bondonabo ekkena gojjo, jaro bidiri. Je jot tedo jat gorot, jaro bidiri kedo gore gore prai goron, hodar hoda. Jaro bidiri hattonot gele, olod huro gele, nana puruar hamot gele, sannye ekkena ma babor gun soron gojjo, Triratno gun soron guri, Buddho bondona, Dhormo bondona, Songho bondona gojjo. Ma babor gun soron gojjo, mama judi no pale do, baba judi gaj baj moline amare no pale do, ami anyo songsar no delongon, punyo guri no pelongon. Ma bab, muiyo tomar ashirbad doye peinei engiri agong. Hajei ma baba jeda thele sei ma bappunore duge hamiye sompotti ekka hiju bak dogi tarare peleine tumi no heba. A judi ma baba muri jandoi, muri jeye ma babar po judi thago, "O ba ma, mui bile tomar doye loi mui baji agong," tumi poille gelagoi mone mone hoba. Tarar udije te tumi punyo guri dibiye, batti jale dibiye, tarar udije batti jale dibiye, ottosil pale dibiye, dukke manuj nitto ottosil loi patta noi. Bojoran moddhe ek ulla di ulla parone seba. Te sromon oba, bile mama baba ye punyor phol pan para. Te di ekjon buro burire bhat khabe dibe, e punyo ani tumiyo peba, odur bobissote tarayo peba. E sannye gurinei ma bap seba pujo gore, bujile hodagan. E haron bekkun ma babor doye meye peinei be engeri agi. Te kaje aro dhormo meye diyan judi tumi ontorot judi gade paro, ontorot judi bore paro monot, tahole otiritto tumi suk peba, santi peba, nirapotta loi thei paribe. Kejjao otit hoite ja hiju tumi suk, santi, nirapotta ba durlob manob jibonor uttom suk, sreshto suk, debo suk pebatte ba poroborti ei lub dej muho, obidde trishna, dongso, na joinniyo je tomar jormo piri, buruo moron duk, hoi oinne tomar je nirban rajyo Buddho basai, nirban rajyo je jebar tomar sitto je ei Ponchosilot je prarthona goro, ei siyen jahate ei punyo otit bortoman punyo loi, bortoman hoite bobissotedi je hono durgotona, je hono manobo durgotona, jati durgotona, bejati durgotona, debo jokko durgotona, agajor upodrobo, somudror upodrobo, durgotona no poro, somudror upodrob hi? Ortat boiye, sil boiye, se sanye durgotona no poro, ei punyor bole. Te je juottai, je je kormo gore, sen ai borgot, bej oinei, se bej obode ai borgottan, suge santiye, ode pode bujeyo no jiye gurinei, gom pode tumi dole dale suge santi hebar horam, alola dulola gurinei. Te ikke je osuk oinei, te osuk bisuk oinei, lak lak tenga horoj gurinei, poran arana, sannye guri ode pode jahate bujeyo no jan. Bedi, deho matri, bedi mondir, bedi osuk o poribo, osuk ole je duge hamiye bujeyo, jahate osuk sikitse goranar loge loge, ei hom pojei loi, aroggo oinei oi tumi, suge santiye tomar tenga puje borgot on, iyan, muiyo ashirbad duong, bor duong, tomare sari lok pal debota, sot debogor, Buddho dhormo grohon gocche, arjo margo phol lab goriye, alobok, susilum, korolum ba, ei se jokkoni, tara seni tomare ei punyo ani onumodon gurinei, tareyo saiyon tomare ai borgot guri dedok, abode biyode tomare rokka gottok. Yogale Buddho dhormo, be doye meye Buddho dhormo, mok pua, nadin pudinor proti janye mui doye meye, sainyone toma sotkormor proti doye meye pudi udinei, yogaleyo tumi sugo santiye theinei, onirban kal pojjonto tomar suk ok, tomar santi ok, jonme jonme tomar unnoti ok, porihani no ok. Ei ashirbad ba ei boran dinedi hodagan ecche doge thum guri dilung ebo.